Nerang. Tukang nerang sakti tu, musim endang nerang. Saya sing ada hujan tu kan. Meditasi kiap tu. Jani nak makebaya langah peliang, oh, koné bas menarik, zaman tahun 31 makebaya sing meleder tu. Adi sing ada nafsu, terang dong igel, adi sing ada nyesep nyonyoné. Oh, cuma takon? Oh, nggih dong. Oh, cuma takon itu. Oh, wah, ini ada. Kamu bodoh segan ini enak. Kangkadiang pun apa kita memerdekakan? Ayo kita nyabat-nyabat nika kebun konen mau bayar. Kawan, kawan, kawan. Tadi bisa mati. Sing ale galuh, piye? Cek, cek. Kurang keras. Cek, cek. Cek, cek. Merasa kiba bojog liu wanén, iya. Mula ci wanén, besik-besik ci bangun mi. Dija kena ci. Iya, besik-besik sing bangun anak. Eh, liak Sumerta. Liak Pagan, liak Pagan, liak Pagan. Liak Pagan. Liak Abian Kapas, liak dija coba dan lesariang. Itu bedek, becek-becek juga becek. Da matiang lampu, wai. Nah, sing engkén. Ibi ada nak matiang lampu, kita langsung konslet konyang. Bani matiang. Sing kénkén, né mara matiang lampu, binyap tukang matiang lampu, matiang. Jangan macam-macam. Ada cang lemu ketap mainé. Wanén né. Matiang lampu wén. Lah belum mani do di pura ini ngadang di setra ada yang telun larang. Cang sing milu. Cang milu cawang dajan beli rujak. Sing kasengnya. Aduh, aja, nang ngajakin sih, aduh. Wah. Dija ci sombong-sombong, kadén ci dija, gumi apa kadén ci? Nyén sing nawang gumi Sumerta. Sumerta. Sumerta, su baik, merta. Merta. Su artinya baik, merta artinya anugerah. Anugerah yang baik. Makanya ini udah ci macam-macam né, kudang nak wikan dini, ini tutur ci, bang ci munyi. Ngomong tentang ini madan pura dombén uyau. Apa tawang ci? Gumi Denpasar, gumi hebat. Yén dini ci ngedéng tutur, belih ci wé, bojog. Makasih, Lutung. Lo gedé, oh jenang cara kingkong. Dini ci ngedéng tutur nena wikan-wikan ané meranem meraga pradnyan makejang. Yén dot ci ngedéng tutur, gumin ci ngedéng tutur, ri tabahné dé tutur. Anggé celonarang sing ada. Yé. Hau. Oh, ya ci hebat, kemudian main ci ngalih gaé jumah ci ngigel naé. Yé, karena dini nalih. Yo ci awak ci ban ci ngomong, kudang pragina dini lahir, Printing Mas ini hebat. Ci Kontong Mas wak mara lekad, munyi bubes aéng ban ci ngaba munyi, ngentut ké ci bebelih. Do ci munyi. Ci ngejang bungut ké bebelih. Ni da bungut sa bahas, oh. Men apa bahas? Lirang. Wih, da nak cang bahas né lén, kak ci bahas cuma nah. Semurun mos dari urin ci. Lajin. Ngujang cang minorin, cang ba sawo mateng. Oren, oren, kasih tahu lu gitu loh. Ngapain sih lu kasih tahu gue emang? Bah, ké, ké gak ngerti, ké. Hidup di Denpasar tu ké harus ngerti, ké. Ké itu nasiku ké, ké siap tadi. Kalau pelajahin masih sugra ring tiang sesuhunan malinggih dini. Né mau buayang niem sumlo inan taksu, eh. Sidi-sidi nak dini dia kadén ci nuk kadén ci. Kang CD lagu lah, mah. Kang CD bias ngiung lah. Begitu sidi nak sidi dikit. Itu sakti, bojog. Adi bojog orang ci. Musul. Ada. Musul masih komeng ada orang. Maka lo pelajahin macam nyet uduh sini dia waratu né tu ibu-ibu né. Hah? Ragunan nengil. Tukang nerang. Udah tahu bahasa. Tukang nerang. Tukang nerang sakti tu musim endang nerang. Saya sing ada hujan tu kan. Nah, nah, iya lah. Oh. Nah, onyang hidup aja ulu-ulu, Ci, dari pergi nang sing ulu-ulu, Ci. Né ulu. Onyang aja buduh. Gejau ké gejau. Sorry, beli nah. Tensi agak menék, Bu. Mara bangun ké beli langsung emosi gitu. Ampura beli, ampura beli. Nah beli tersinggung ya, nah. Jauh nah ya. Jangan beli sate. Itu, Bu. Nah, hidup tu sing perlu tegang, ya. Harus santai. Jani ini hidup harus santai. Happy. Kadang raga tu perlu nulad nang pemargin lelingsir pidan. Iya. Iya, raga tu jani kadang liunan pikir, angkala umur manusa jani bawak-bawak. Iya, begitu. Pidan santai hidup naé, santai. Liunan ngelah tanah. Contohnya? Cara jani liu alat pembantu kéwala ngruatang hidup lemoy. Iya, bisa. Zaman pidan aja doh, kompor gas sing ada, TV sing ada, HP sing ada, montor sing ada, tapi ngidang nak ngaé Pura Besakih, ngidang nak madan ngaé umah linggah, ngidang nak ngaé natah linggah, ngidang nak ngelah né madan tanah linggah. Jani liu alat pembantu, semakin liu alat pembantu, semakin nyupitang gumi Baliné. Makin nglinggahang bungut ciné. Makanya jani liunan manusa bungutné linggah. Oh gitu. Hao. Nyén modél né. Nah, bocah mati demen ya, Bujai. Nah, kalau gitu, raga jani tu harus supeksa kini hidup. Supeksa tu? Supeksa, introspeksi diri. Oh, gitu? Angkala kadang jani raga tu dong orang nak lingsir pidan belog karuan, sing. Nak pidan dija masuk, masuk kanti tamat S1, S2, S3, kanti profésor. Sing ada, aja nang belog, kan nak pidan ngidang nang ngaé pura. Raga jani kanti tingkatné tinggi, raga sing karuan ngidang ngaé pura. Ngidang? Dija? Liu ngaé pura jani, kan pura-pura liu. Itu pura-pura adané, Yan. Angkala pelajahin mancing ajiang. Da awak-awak pengomong penglingsir ini, yén patut ci ngedéng tutur ngorang sugra, penglingsir sareng sami nawegang, nggih. Sampunang kadén tiang nasikin segara. Ah, segara joh di Padang Galak. Iya. Musik dari bikin lemot tu tinggal lah ibu tu meditasi. Meditasi kiap tu. Bukan nonton apa sirep, meh. Saya mah benar kasuwud niki calonarang, eh. Niat demi ibu, niki menghargai wanita. Ibu kiap. Kasuwud niki, kan? Nggih, lanjut niki, lanjut. Lanjut, nggih, lanjut ya. Jangan. Tadi polos-polos gitu. Kita harus menghargai wanita, nggak? Secara. Ci jangan salah, iya yén cang ba ngomong nak luh tu cang hormat, apa buin seorang ibu. Ibu insan budi utama, angkala raga hidup lewat né madan ASI, angkala tiang nunas ibu-ibu, sampun ganti adané dadi mama. Yén ibu dadiné ASI, air susu. Susu ibu. Ibu. Tegarang dadi mama. Apa dadiné? Penyakit. Apa? Asma. Maksudnya? Wah, air susu mama. Oh, sajan air susu mama. Asma. Yén mami lah air susu mami, asmi. Oh, yén sing ini lah. Bunda dadiné air susu asbun. Asbun, air susu bunda. Oh, sajan. Makanya gitu, ya, ragu. Mau kaléng lantas susu. Asléng ada, nah. Air susu asléng. Eh, jit aman. Makanya gitu, rencana sugro bu, dia nang ajiang, jangan peragat. Malih meditasi, malih. Nah, kenyel, si jek bungut, si. Men ci tarang tuh malu. Iya, Déwa Ratu. Panti jompo niki nggih. Dan wendan nengong keluarga aé. Eh, dan adi panti jompo macam-macam nak kemah nih. Ngisi tiang mesti. Adi sana nelong keluarga anak. Si panti jompo. Ya, berapa hari kemah, Dék? Misi dada, Benji. Cara menék bémo pidan to langsung ngisi gitu. Tengke, tadi ulin siap timpalé. Nengke nah. Nah, kalau gitu, nah, dini nah luar biasa. Kalau ada taksu dini luar biasa. Woi, dua orang. Kalau ada macam-macam, mangkal cang ajak anak istri, dan cang sukan ngap. Yang suka. Sekan. Dekat kan kamu masa hiburan sekarang. Hiburan. Mamplekan. Mamplekan. Yang buka cong, yang buka baju, srek, yang baru buka baju dah. Lempek. Sudah triplék. Si misi pintil. Misi bedi. Tapi daripada yang tersinggung, nengil cakap. Apa-apa kok, ki ngerti. Gak apa-apa kok, nanti aku cariin kok yang itunya. Orang nengil cakap, sing énggén, Bli, sing énggén. Nah, bli édéng, nah, bayi, bli. Nah, buka celana aja, yang mau buka celana aja, yang mau kesiap, ya, kan? Siap. Mana ceningnya? Apa yang lain mesti modok itu? Aduh, ya, kayak besuing. Tadi ji besunya kéngkén nih. Main namanya. Aduh, ngulung-ngulung. Aduh, ngulung-ngulung, kéngkén. Men bli orang deh, men bli cara bayi. Nih, men cara bayi. Maksudnya? Panjangné 30 senti, baatné 3 kilo. Pesing bayi itu. Bangsa dadan itu. Men 3 kilo, 30 senti sing ngontal dadi tu. Bisa ceritain di awal nih gelimbang. Sing ngaé-ngaé. Nih jorok-jorok itu satu. Sing ja jorok, nih kadang salah nih. Persepsi orang tuh selalu ngomong tuh hal-hal yang jorok tuh. Tidak, si orang jorok. Jadi ngomong nyonyo orang jorok. Mana nyep orang no BH aja nah. Bisa aja no. Bukti ini misi nyonyo sing ja jorok. Sudah di Buléléng. Mana jorok tuh tergantung pola pikir seseorang nih. Cén ngadanang jorok karena keneh jelék jorok dadiné. Jani nak makebaya langah peliang koné bes menarik, zaman tahun 31 makebaya sing melédér tuh. Adi sing ada nafsu? Orang dong igel, adi sing ada nyesep nyonyoné? Tuh sesep sih bungut sih kebés. Oh, nak kadang-kadang manusia jani sok hébat tuh. Angkala cara jani cén, nak orang sudut pandang kan. Angkala raga hidup di gumi nak sudut pandang. Angkala cén orang beneh, nah sing ada beneh pelih, ané ngadan beneh teh karena jumlah cén orang tekangin. Sejaban karena ja liu, mani coba cito orang cikau nang buduh mesti orang. Mau tegaan ci didian ci buduh dini konya ja nyuriang peh, mi Sengap buduh, Sengap buduh. Tegar mani ci mencelep ke Bangli. Ada lo ci besik ditu. Ning lo ada bora buduh. Karena ci mengelas anu ditu pasukan buduh. Liunang ci ditu, yong lo didiané ya apa gitu ba orang gila. Oh, iya didiané kéné lo. Angkala nak beneh pelih karena jumlah. Berarti raga ini termasuk buduh. Buduh. Ané balé ben lebih buduh. Adi gitu. Betawang nak buduh pebalé maksudnya. Makanya nak buduh dah liu jenisné. Ada buduh ada kén hormat. Buduh megambel, ada buduh ngigel, ada buduh ané madan muspa, ada buduh melali, ada buduh sépak bola, ada buduh Trisandya jani. Dija? Itu ada nih. Wah, ada nih. Di Balai Banjar mah. Dong speaker bocor. Tuh buduh Trisandya semengan, buduh Trisandya. Padahal sing ada nyén di Balai Banjar. Makanya tuh, jangkala raga jani liunan introspéksi. Introspéksi. Makanya jani Ambon sih, nih, nyén. Aman sih. Sokir? Hah? Yang orang singa sud beli mana? Calé. Beli oklang, eh? Bli mangku, bli oklang, bli mangku gitu nah. Oh, bli mangku. Iya, kamu? Kén? Hah? Itu? Kén? Hah? Itu? Sana. Kén? Oh? Iya, iya. Kén? Hah? Sana, no? Ini aja si orto, no. Oh. Enggak, enggak. Iya. Adi ci pesu deh. Enggak. Sengap itu. Hah? Sengap. Enggak deh. Ci alih Sengap. Salah Sengap. Oh. Segan. Segan. Seorang apa dia? Pesunya monto gitu. Oh, sing ada ya, sing ada. Ada ya. Apa orang rakonan? Mara ci alih ke ya. Yang alih. Sokir. Ada bisa alih ya? Bisa sing nawang. Ada tawang ci alih cang. Iya mencelep kemau. Ada kan nawang ci mencelep. Tapi sing maan saja metakon yang alih ci kéngkén no. Oh, cuma metakon? Oh, kéngkén do. Oh, cuma metakon tadi. Oh, nyén do. Kamu buduh segan ini, ini.